Ël nòst drapò. I l'avreve s-ciairà, giuvo dl'arvira, ch'i stenze ant ël ghignon j'ani pì bej, e 'nsangoneve 'd mòrt ë nòstre sità an nòm ëd na giustissia da deliri, i l'avreve s-ciairà dai vòstri arpar ëd che color a l'é ël drapò dl'Italia. I l'avreve s-ciairà coma ch'a marcio, coma s'ancalo ëd mostré al sol la ghigna quand a decido d'artrovesse an piassa j'òmo ch'a san ëd vive con cossiensa. Anans ai vòstri euj sensa pietà, anans al vòst ghignon sensa ideaj, an 200.000 a son passà cantand le piume bianche e nèire. Për 5 ore, vej e giuvo dapress al midajé, da j'òm dël Cars, dl'Adamel, dla Russia, a j'òm che ant ël Friul l'han portà ij brass, tramentre che vojàutri vë stërmave, a son passà an mes a na festa ëd gent, an mes a crij e fior e larme ëd gòj. Da le trun-e anmascà dël vòst ghignon, i l'avreve s-ciairà ij turinèis a calé ant le contrà la neuit dël saba, a dansé ansema a lor, a rije e bèive. I l'avreve s-ciairà costa sità ch'i l'eve sbaruvà con vòstre imprèise, con quala gòj a l'ha duvertà j'uss, e 'nciocasse d'amor e 'd vin e 'd branda, për gòdse na nuitada sensa por. Vojàutri che d'antorn i l'eve gnun, vojàutri che ëd ghignon i vële vive, ch'i bruse sensa amor j'ani pì bej, ch'i vële mach dëstruve për dëstruve, i l'avreve s-ciairà dai vòstri arpar ch'i seve nen stàit bon a cambié gnente e che tut lòn ch'i l'eve vorsù spërde l'é ancora semper viv e bin gajard. A l'han mostravlo 200.000 alpin ëd che color a l'é ël drapò dl'Italia.